Oke pemirsa, selamat siang dari Tokayu. Iya, maleki' mesimbuang induk te. Wow. Inganko induk. Induk. Ate lagi po. Ya, Mbak. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Kali makarama na pa, siroloki. Tobo-tobo kite. Masih kita ko. Oh. Anu lagi. Angkam dileleng, pemirsa. Kita tiroi. Kamu kaya? Ama. Iya, iya, iya. Satu. Dua, ya ke? Ya makan. Sama lero kue. Ya mo. Kamu kata dah. Kata mai lagunna, ya mo. Apa nako lagunna? Induk pua, laso pua de. Tara ka lagu senga'. Na ba ada to. Ada apa le? Oke, baik. Patanya na aku keseki di dokko le. Jaringan ko anu pua. Oke. Mantap. Ko paya to. Kasiri, kasiri rinti. Oh. Sementara pengambilan simbuang induk ini, pemirsa. Oke. Satu, dua. Lelengi dulu pa. Oyo eh, palumak mo ito na eh. Oy, ako paleleng dulu te. Wah, yanna punti ko bangis ini. Dua, tiga. Mami bakin na letare ulangannina pa. Iyo. Oh. Dua, tiga. Mami bakin na letare ulangannina pa. Ana ende ende mamerante na tu. Ikale na. Satu. Induk. Induk pua, laso pua. Ele to tapa. Leto. Leto, pemirsa. Tare ba, embe me tare, tare ba ye. Yo. Tare me. Eh, pajungi tu palapana titi do. Are. Nete. Yo, no mana lomo male yo. Yo, toto mo. Oke. Palapa. Oke, bye. Yo. Lendokan jong. Ada jong do kamu punti. Eh, pajungi tela sto me balin ne. Ah, pati tu. Pantok ko na nakua. Simbuang induk, pemirsa. Oh. Jadi susun itu. Oh. Dari sinilah sumber ballo, pemirsa. Oh. Jadi ballo itu berasal dari sini. Dari pohon ini. Induk. Oke. Oke. Ah, para na eh. Lipat diri tu kua pamula. Manolo ni pombat sa eh. Para langa-langa po kami siro po. Apa na? Mapasakit ko diyan. Tiga. Kajong kajong na nga ako. Dua, tiga. Mami mo. Mami mo. Eh, lo mo malena. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Laso pua. Induk, induk pua, laso pua. Pasido mo rin ko laso pua, laso pua, laso pua. Tiga. Ya, oh, mami mo. Mami mo laso pua. Tako. Dapat dari mi panini. Menyerah daya. Apa namanya? Stella, Bebo. Stella, Bebo. Satu. Ikutin di mana ini, bosku? Di Saran ini kan dah. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Saran bala pasange. Oh, saya lolana mau bantuan, jong umi. Bener lah, yo lah, yo. Ntar kalau selesai. Oh, magari ke ya le. Oke. Kita ke arah sana, pemirsa. Tabe', tabe'. Oke. Satu, dua, satu. Ya, tuh, satu, dua. Ah, tara, tara. Lakon asam, pemirsa, kaleme. Kaleme te. Pacung ite. Kaleme kami tu. Laso. Eh, pero anu mi eh. Dari dulu ke sini. Susah kami mi. Sorong inai, sorong inai. Sorong dulu, dah aku punya kaleme kini te. Oh, malilo orang ko tumi. Jadi semua kira ko te. Betul. Eh, ganggu muka jaringan, pemirsa. Lagi, jaringan lagi keresan. Oh, mantap mo. Silakan dikalemek. Ah, mami minum kiri pakai nanti. Weh. Dipakai lagi kita coba kalau bukan naruh ke rumah. Apa dah tidak salah? Oh, aku tahu lah. Bangun itu di situ sudah. Oke. Pesan bami ya, satu, dua, tiga. Dua, tiga. Wow. Induk, induk pua, laso pua. Ide nomor to la mendoyang. Induk pua, laso pua. Ambil mel to besok, eh. Ada, ada juga sari mana, eh? Ya, betul lah. Nomor kami kurang, eh. Itu nomor yang, eh. Lara kami tangga pira po? Boleh ini bukan ini. Atau dah nak dalam bayo. Kita follow. Oh. Ya, oke, ya, oke. Oh. Jaha. Jaha. Kira po. Bang mali. Oh, makan dulu, Bang Malu. Induk na burung. Induk na burung. Sengke. Sengke kalaspa. Apa nama, apa la kutonda lah. Sini satu dulu. Ambil satu deh. Ya. Ah, kamu. Panimo. Oke. Oh, mantap, Son. Oh. Kebersamaan hari ini. Gotong royong. Apa ya ini? Rekam lo ko tinggi. Ah, ganggu mo sa jaringan e. Pertama la kumpa. Nako tempo mataka pasan dio umai. Kasihan kan. Di par sa jaringan te. Tiro, tiro, tiro. Oh. Tiro mo, keris man ko. Oh, tiro, tiro. Kalaspa, kalaspa. Tengke. Sabi na, teter ka mo, tuloy dito nila. Dara, malam lang. Siri, siapa? Patami, mai kada, sa bati pa. Kirim. Oke. Oke. Bagian sendal. Oke, mantap. Tadi mau mantap, kita minggu ya tu. Yanna kande bongi o matua pia. Uhu. Kirin. Toraja, bos. Uhu, kirin. Ngaku nia, tapi sa ulan, bisa ba? Kalau ka pala masungu malampe. Pira, per kilo? 3 kilo. Oh, 30 ko bato. Wow. Toraja keren. Toraya memang keras. Toraja keren, Toraja keras. Toraja boleh pakaian, pakai helm. Orang Toraja boleh pakai helm. Pakai helm. Pakai helm, helm. Pasar bilangan na. Eh, sondo palan deh. Indi kami sa manguraw, ai, patai ka, e. Indi na tilasan na, indi. Oke. Taksur mati. Supaya mo tipiya ko yung muka. Ana, ana malera yung di panto. Kalaspa malango. Weh, kalaspa malango. Nako, ambe'. Tallu pua, tallu pua. Lele kai pua. Wah. Are, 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 are. Kamu mi. Engkaringan ko induk, induk pa, laso pa. Dulu ya. Lalu kita ya. Laso pa. Pokoknya alami kayo, Bapak, apa tu? Mama lo langan e. Imar, Imar. Ayo, Bang. Udah, udah, udah. Aduh, pendek ya. Satu. Sama apa kau? Ya. Wah, kemarin karingan ko itu. Berapa ada ko teke? Luki, sila Luki. Tu, Mas, yang dalam. Tentang siro, tentang penuju. Ada kita ulang, kita langsung. Pasari, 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 pasari. Pasari, pasari, pasari. Dikaringan ko induk, induk. Ah, balik, balik. Turun. Yo, pendek tu. Yo, ayo na tolong mo tu. Yo. Oke. Mana kua sakana sama rutuk kato pala ti la tapake ia te. Ditore-tore bata pa'sarita lo te sarga diri lan te. Ampun, jaringan ini. Dia menurut kata Timbona. Era kuala mambata boy. Kamu sudah sini satu te tamu saruga. Yo. Bisa pake korisi ada kita tu. Kami ratu sarita bisa pake lagi dalam korisi. Kan harganya. Oke. Eh, kita sini pa kamera ko tu. Bikin biasa di kamar biasa. Sa jaringan naik. Eh, Pak Karolo, ya, aku mau bikin tadi malam dan dia dulu kan ditanya ya tu. Tampakan na, yo. Habis ini ada saya bunyi. Saya sendiri. Saya anak terus bisa nanti, Ale. Mana nih? Pak Karolo, minum ini, tanya tu. Bisa apa? Yo, be do me. Para katirnasan. Ulu ka menurut itu deh. Ulu ka berarti dan tena, latihan bola deh. Latihan bola deh, sama. Ulu ka berarti. Nah, yo, ya. Iko pa na tia, tapos ito na paro. Nete ka herati nate. Oh, yo. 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 Sa Apa yang tale mengkalao de tau di panolo to. Eh, alaki patu mitanki jo te bako di bangi. Kita jeda dulu, pemirsa, nanti kita kembali sesaat lagi. Ya to.